Менд бәәнт, күндтә телехәләәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Арҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков меҗән политикт нерәдсн советин сүүр давулв. Эндр государствин меҗән политик онц чинртә. Йосна органмудын, һардврин, олна негдлцин, организацмудын болн иргнмүдин шунмһа хамцу үүлдврәр орн-нутгин үлмә уга бәәдл, һазран, Әрәсән әәмшг уга бәәдл болн келн-улсин соньмслтыг меҗән аһуд батлҗ болҗана. Хальмг Таңһчар болн Әәдрхнә областяр үүлддг Әрәсән ФСБ-н меҗән заллтын ахлач Александр Вахнинд хамцу күцәсн көдлмш өөдән үнлҗ, ханлт өргҗәнәв гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. Сүүрин хәләсн төрмүдәс салу хойр төр йилһв. Эн региона заһсна промышленн комплекс. Энд ода 50 һар предприятьмүдт 800-ас үлү әмтн көдлҗәнә. Отраслин элчнрин, таңһчин селәнә эдл-ахуна министерствин, Лаганя РМО-н толһачин, меҗән церглтин көдләчнрин келсн тоолврин ашар заһсна промышленность делгрүллһнә халхар тус болх шиидврмүд батлгдв. Энүнд сән аш күләхин төлә хойр талас үүлдвр күцәгдх зөвтә. Заһсчнрт болн арһлачнрт харш күргл уга шалһлһна көдлмш давулх кергтә. Эдн эврә таласн болхла, өдгә цагт шаңһин дөң олзлҗ чадҗана. Каналын йорал малтлһна көдлмшиг хамдан давулх болвидн. Орн-нутгин меҗә харлһна кергт эврә дурарн орлцҗах әмтиг дөңнх шиидвр бас авгдв. 110-гч салу хальмг мөртә дивизин цергчнр күн болһнд зөрмгин, төрскнч седклин үлгүр болҗана. 80 җил хооран Тең һолын һатлһн харсҗ, 110-гч дивизин цергчнр нер туурсмн. Танкин, авиацин дөң угаһар мана салдснр хойр долан хонгин эргцд ик дәәснә кесг холван ик церглә дәәллдҗ, тәвсн даалһвриг күцәсмн. Эн мөңкинд үлдсн баатр зөрмг йовдлд нерәдгдсн хойр долан хонг давсн мөртә поход мана өвкнрин йовсн хаалһар давв. Орлцачнрт ут, амр биш хаалһар Баһ Дөрвдәс авн Раздорская станицд күрсмн. Эдниг һаң халун, ик хур чигн зогсасн уга. Алдр дивизин дәәнә хаалһар давсн түрүн хальмг мөртә походт олн үйнр элчнр орлцсн йорта. Күндтә Андрей Нюрмеевич Аконов 71-тә, цуһараһасн насарн баһ Байр Музраев 18-тә. Әрәсән цергә-тууҗин обществин хальмг әңгд болн «Аранзал» мөрнә спортын клубд эн поход бүрдәснд ханлт өргҗәнәв. Салу ханлт мана әәл Ростовск областин әмтнд, хальмг дивизин баатр йовдлын санл хадһлҗ, дөңнҗ йовснд бас ханлт өргҗәнәв. Эн мана өвкнрин зөрмг үлгүр оньдинд мана зүркнд үлдх. Алдр өвкнрин нериг даадг үйнр болцхай гиҗ Хальмгин Толһач келв. Үрглҗ 25 насни дүрәр бәәдг, үкл уга мөңкин орта, үвл уга хаврин кевәр, зун уга намрар, даарх киитн угаһар, халх халун угаһар, сер-сер гисн салькта, бүр-бүр гисн хурта Хальмг Таңһч болна гиһәд. Күндтә ахнр-дүүнр, улан залатнр! Эндр бидн ода өвкнрин хаалһар йовсн 14 хонгтан. Теднә хаалһар йовсн, тедн ода мана аавнр. Мана төлә, нарт делкән төлә, мадн иигәд хату көрстә һазр ишкҗ йовсн гиһәд, мадн иигәд ни-негн бәәцхә гиһәд, мана төлә әмән өгсн, цусан асхрсн, тиигәд мадн олхла, арһта залус олад, хатрдг хар мөрән унад, Баһ Дөрвдәс, Мал Дербет селәнәс һарад, Ростовская область болн станица Раздорская тииглән күрүдн. 500 дууна һарла, гем уга, ахнр-дүүнр, бас тадндан ик ханлтан өргҗәнәв. Та уга олхла, мадн бас иигәд кезә чигн иигәд, бас иигәд ахнр-дүүнртәһән иигәд, күүкд-шуугтаһан, элгн-садтаһан иигәд ни-негн бәәҗ, бәәсәрн байн болтн, суусарн өнр болтн. Ээм-ээмән түшлдәд, эңкр дууһан дуулдад, домбрин җиңнсн көгтә, дүүвр сәәхн биитә, нисврмүдин иньгтә, нисн айсн дуута. Оньдин дөрвн цагт олна хормад багтҗ, өдр болһн мөрән унҗ, асхн эмгән нарҗ, 100 нас наслтн. Би таднд олн эдәс сурҗанав. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Давсн долан хонгин амрлһна өдрт Усть-Донецк района Раздорская станицт 110-гч салу хальмг мөртә дивизин санлд нерәдгдсн сүл керг-үүлдврмүд давв. Энд эврә баатр зөрмг йовдлан Советин Союзин Герой Эрдни Деликов үзүлсмн. Походын орлцачнр баатрин санл тевчҗ, гүрмр цецгүд мемориалд өргв. Станицт митинг болн хальмг үүдәлтин коллективсин концерт давв. Мөртә поход яһҗ төгссна тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Хальмгуд! Ура! Хальмгуд! Ура! Мана таңһчас ирсн мөртә отряд тосч, музей-заповедникт «110-гч салу хальмг мөртә дивиз» нерәдлтә һәәхүл секгдв. Юнармин Хальмг региона әңгин шунмһа орлцачнр туурсн 110-гч дивиз бүрдәсн дөрвдә һазрта капсул бәрүлҗ өгв. Хальмгас ирсн отряд дивизин өөнд нерәдсн митингд орлцҗ, Советин Союзин Герой Эрдни Деликовин көшәд гүрмр цецгүд өргв. Энд 80 җил хооран 273-гч Сарпан полкин 110-гч хальмг мөртә дивизин сержант Эрдни Деликов баатр зөрмг йовдл үзүлсмн. Эн җил Эрдни Тюлемджиевич Деликовин 100 җилин өөн темдглгдҗәнә. Элгн-садн оньдин станицт одҗ Советин Союзин Геройин санл тевчнә. Станицин бәәрн әмтн 110-гч дивизин цергчнрин санлыг әрүнәр хадһлҗана. Энүнә үлгүр гиҗ сән хәләврт бәәх Деликовин көшә зааҗ болхмн. Дәкәд болхла, үйәс үйд Теңг һолын һатлһиг харсҗ йовсн тууҗиг ах үйнр дорас өсч йовх баһчудт медүлнә. Теднә көлсн, тедн мана өвкнр, аавнр мана төлә цусан асхсн, әмән өгсн, мадн ода болхла арһта залус, өвкнрин нерән һуталго, теднә күнд хаалһар йовад, нааран Раздорск гидг станиц өөрәд, тер негн ода болхла маднд әвртә ик буйн болҗана, би тиигҗ санҗанав. Ода цугтаднь, ода маднд нөкд болсн, цаһан седкләс, олн әмтнтә таньлдад, олн селәнд орад, мадниг күн кевәр тооһад, халун хотан өгәд бәәсн цугтаднь иигәд ханлтан өргҗәнәв. Цугтаднь иигәд мана таңһчин бас ахлачнрт болн хаҗудын нөкд болсн ахнр-дүүнртән бас иигәд ханлтан өргҗәнәв. Кесн көдлмштн уралан йовҗ, алтн җола эргүлҗ иигәд, күүкдтә шулдтаһан, элгн-садтаһан, ахнр-дүүнртәһән иигәд, ни-негн бәәҗ иигәд, оньдин дөрвн цагт иигәд, дән-даҗг уга иигәд, күүнд келүл уга, нохад хуцул уга иигәд. Бәәсәрн байн болтн, суусарн өнр болтн гинә. Күүкдтә шулдтаһан, элгн-садтаһан иигәд, ни-негн бәәсхән гиһәд, Цаһан делкән аавас би тадн цугтаднь сурҗанав. 110-гч салу хальмг мөртә дивизин алдр тууҗин 80 җилин өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд 2 өдрмүдин эргцд давв. Мөртә походын орлцачнрин болн станицин бәәрн әмтн төлә байрин концерт бүрдәгдв. Иим керг-үүлдврмүд җил болһн давулх кергтә гисн тоолврарн Ростовск областин әмтн хувалцв. Аҗин Светлана, Бимбин Данара, Увшин Очир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Ода региона Госавтоинспекцин зәңгәс. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 14 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 21 күн олн зүсн шав авв. Дәкәд болхла автоматическ зургин болн видео тодлврин зәңгәр Хальмгт Госавтоинспекцин көдләчнр административн зөв эвдсн 1606 шиидвр батлв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.